Hơbông ñu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mơ̆ng anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah lơ 2 blan 4 thŭn 2022. Tơl mơ̆n kâo kiăng pơdŏng pơhiăp hăng tơlơi pơhiăp ƀing kơnuk kơna kông sản Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih pơgŏ, laih lŏm ta hơdră ñu ngă. Wơ̆t hăng ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp ƀing kông an ñu hmâo hiăp brơi kơ ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta pơhiăp hmư̆. Tơl mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah amăng plơi Krot, Krot ñu hmâo dŏ kiăng rơngai tơlơi đaŏ, samơ̆ biă dah ƀing kơnuk kơna. Laih dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ană ƀôn sang, laih iâu ană ƀôn sang, nao pơ să, pơ huyện taih. Laih anŭn tuh kông pơlih nao kiăng dŏ hrŏm hơbĭt hăng ană phung Đêga kơ ƀing ta. Laih wai wơwir wơwir mơtam yơh. Tui anŭn mơ̆n, biă dah ƀu hmâo brơi kơ ană ƀôn sang rơbat hyu ngui, biă dah anăm rơbat tơm ƀuh pơpă. Pơpă anih anŏ kơ ƀing ñu nao, laih ană ƀôn sang nao, ñu ăt nao pơ anŭn mơ̆n. Mŭt lăm sang, laih hơduah djŏp mơta rơbơnơ̆ng. Laih anŭn kiăng ngă tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih lăng bĕ. Ƀing kông an đĭ hăng sang ƀing ană phung Đêga kơ ƀing ta. Laih anŭn tơña pơpă hơduah, pơpă ƀing gih nao. Laih anŭn ƀing kông an ăt nao tŭ pơ anih hmua lŏn đang, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ta thâo krăn, ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ih hmư̆ pô anai pơhiăp. Hlak hlâo adih, ƀing kông an ka ƀu rai pơ anih anŏ, pơ sang plơi pla mơi. Tơlơi đaŏ mơi mơak, laih tơlơi nao hyu, nao pơ anai pơ adih huăi hơget ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai ƀing kơnuk kơna kông sản ñu rai pơ mơi, laih pơpă mơi nao, ñu tui duah ĕp mơi. Ñu mă kơ mơi, ñu taih pơ să. Ñu mă kơ mơi, ñu ban pơ huyện. Tui anŭn mơ̆n tơnap tap biă ƀing adơi ayŏng met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ mơi, hăng tơlơi đaŏ, laih anŭn tơlơi đaŏ lŏm ta, ñu ngă sat kơ mơi. Tui anŭn mơ̆ng anai kâo kiăng pơtă đĭ kơ ƀing ih, laih brơi ƀing ih gir run, anăm huĭ ôh, yua dah kông an taih mơi, samơ̆ ƀing ih ăt gir mơ̆n. Tui anŭn kah ta hmâo tơlơi. Kông an dŏ taih ih, đuaĭ pơ čar Thái hŏ. Tôi thấy người dân Đêga rất tốt với chúng tôi. Tôi thật sự xấu hổ vì chính quyền Đảng, Nhà nước Cộng sản của chúng tôi thật là tàn nhẫn và đánh đập người kẻ vô tội. Và bây giờ tôi không biết nói làm sao để cho hài lòng cho bà con dân làng ở đây. Nhưng tôi mong dân làng Kret Krot phải cố gắng tốt đạo đẹp người và theo đạo Tin Lành Đêga cũng được, cũng không sao cả. Và tôi đã hành động vô liêm sỉ, và nhà nước tôi cũng vậy, và tôi không biết làm như thế nào để bà con dân làng tại Kret Krot và tha tội và tha lỗi cho tôi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ih ƀuh lăm pơlih nao lăm čar Dap Ngư kơ ƀing ta. Ñu mŭt lăm sang Jrai ană ƀai ƀai kơ ƀing ta, laih ñu pơgŏ lŏm mơta ñu ngă sat, ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah ñu taih tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta. Laih ñu pơlư tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta. Huĭ ta ƀuh rơđah, huĭ ta đaŏ Ơi Adai hiam. Huĭ ta ngă hơdră djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih ƀuh. Laih anŭn ta ƀơ̆ng sui ƀu sŭk, mơñum ia ƀu sŭk, biă dah pĭt đih ƀu sŭk, ƀing pơlih kông an Việt Nam kông sản ñu nao. Laih ñu tơña duah, bruă hơget ih ngă amăng hrơi anai, bruă hơget ih nao jơnum, laih pơpă ih nao, laih hơget ih či ngă nao pơ anăp dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih ƀuh laih hăng tơlơi anai. Ƀing Yuan klin ñu dŏ ngă sat kơ ƀing ta nanao. Ƀing Yuan klin ñu dŏ pơmĭn kơ ta ƀu thâo hrơi mlam pĭt đih, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu kiăng pơdjai hĭ ƀing ta, ñu kiăng pơrăm hĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Ở đây theo như là tôi thấy là cuộc sống của người dân ở Kret Krot rất là bình yên. Và chúng tôi, tại sao chúng tôi không biết nữa, chính quyền cứ muốn chúng tôi muốn giám sát họ và bắt buộc họ phải tôn trọng chúng tôi. Nhưng thật sự tôi rất là ngại ngùng và khi làm được điều đó với họ. Mà thật sự như là sếp của tôi thường cho tôi qua vào ban đêm và ban ngày. Có lúc thì gia đình họ ăn cơm nhưng mà tôi lại chui vào đó và ăn xong với mọi người. Và sau đó, và tôi không biết nói như thế nào, tôi thấy người dân vô tội. Từ sự chỉ đạo của tôi và những người lính của tôi làm việc rất là tốt và tôi hoan nghênh, nhưng thật sự tôi cũng áy náy bởi vì chính quyền của chúng tôi ép chúng tôi làm điều đó, nhưng chúng tôi không phải muốn làm điều đó mà là do chính quyền của chúng tôi ép họ, ép chúng tôi. Và khi mà chúng tôi đã đến làng Kret Krot và chúng tôi thấy ở đó không có kẻ nào là Fulro cả và không có kẻ nào là phản động cả và không có kẻ nào là khủng bố cả, bởi vì họ không có súng, bởi vì họ không có đạn và bởi vì họ không có làm được cái gì cả. Đất nước Việt Nam là nguyên vẹn thôi. Met wa ƀing ih ƀuh, ƀing kông an anai pơlư nao pơ anai anai. Yua dah, pơpă ƀing ta nao pơ hmua, ñu kiaŏ tui pơ hmua anai. Ta nao jĕ mrŏk, ñu kiaŏ tui jĕ mrŏk anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih lăng bĕ. Biă dah pơpă anih anŏ ta nao, ñu ăt tui duah ta soh sel đôč. Lĕ nao pơ hmua, ñu nao ăt nao. Ta ƀu hmâo tơlơi tui hơget ôh met wa ayŏng adơi. Tơdah ta laĭ, laih anŭn kiăng brơi ta tơlơi hơdip. Mơ̆ ta laih hmâo tơlơi tui. Samơ̆ kông an lĕ taih ta. Kông an lĕ kiăng ngă. Tum ta kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh mơ̆. Ta nao pơ hmua anai, bui pơplôm, ñu kiaŏ tui bui pơplôm. Tơl mơ̆n met wa ayŏng adơi. Bruă gơmơi ƀơi anai, čoh hua, čih rơ̆k, ƀu hmâo nao pơpă pơpă ôh met wa ayŏng adơi. Gơmơi ƀu thâo ôh, Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing gơmơi. Gơmơi kơnơ̆ng bui pơplôm, laih anŭn čih hua, laih čan čŭ tai gơmơi. Tui anŭn mơ̆n, biă dah Yuan klin, công an, huyện, rai nanao pơ gơmơi, ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih lăng wơ̆t. Gơmơi anai mă bruă, ƀu hmâo pơdơi hrơi ôh, laih anŭn bui pơplôm gơmơi, laih ƀu hmâo ngă hơget ôh, gơmơi hmâo soh met wa ayŏng adơi. Ñu rai kơ gơmơi, laih ñu tui tơlơi pơhmua kơ gơmơi, laih kiăng glaĭ pơ să, glaĭ pơ sang. Tui anŭn mơ̆n bơnai kâo dŏ kăm rơ̆k, laih anŭn kăm rơ̆k, ñu ăt tui duah, laih tui sem, laih anŭn kiăng kiaŏ tui bruă kơ ƀing ñu ngă, laih anŭn yua pơčŭt ƀing đaŏ, laih kiăng mă bruă, laih anŭn ñu lăng sŭ kơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing gơmơi. Laih anŭn kih lan. Tui anŭn mơ̆n, biă dah ñu pơđar gơmơi kih lan. Laih kiăng čih sang Ơi Adai. Laih kiăng ngă tơnap tap ƀing ană čơnap pai kơ gơmơi. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀing ih lăng wơ̆t. Gơmơi ƀu hmâo hil nik kơ Yuan ôh, Yuan hil nik kơ gơmơi. Yuan ngă tơnap kơ gơmơi. Anai sang kâo yơh anai. Pioh mơrŏk, biă dah ngă hơget. Ƀơi anai gơmơi tui ngă. Biă dah Yuan ñu kiăng kơ gơmơi ngă tui tơlơi ñu kiăng. Tơl mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀuh. Anai kâo kiăng pơtă biă met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Anăm ƀing ih lui đaŏ, anăm ƀing ih wir glai, anăm ƀing ih nao huĭ kơ kơnuk kơna Yuan ôh. Yuan taih ta, ta ăt gir mơ̆n. Yuan ngă hơget kơ ta, ta ăt gir yơh, đaŏ Ơi Adai yơh ta hmâo. Ta pơklaih, ih ƀuh kâo, arăng ba nao kâo pơ ană đảng ñu, ba nao kâo pơ khua phat đi ñu, ba nao kâo pơ kơnuk kơna ñu, ơ met wa ayŏng adơi, ñu brơi kâo kĭ lui tơlơi đaŏ, laih ñu pơgŏ kâo, laih ñu taih kâo lŏm ta, hơdră, samơ̆ kâo ƀu thâo lui tơlơi đaŏ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah kiaŏ tui phun rô ƀu hmâo soh ơ met wa ayŏng adơi ta kiăng, mă klĕ lŏn čar kơ ta pô, laih tơlơi đaŏ, kiăng ta hmâo tơlơi rơngai. Wơ̆t kâo đaŏ, kah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Samơ̆, tơlơi anŭn kâo hmâo soh ôh, ñu mă, ƀu djơ̆ hơčô kâo ôh mă pĭ păng ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah hmư̆ pô anai hiăp dơ̆ng. Kâo laĭ brơi ƀing ih, chính quyền cộng sản kơ ƀing gơmơi laĭ mơ̆ng kiăng klop. Ƀing ƀlŏr, lĕč, laih anŭn ƀing tŭ juă, ƀing ngă sat, ană ƀôn sang, ană Đêga kơ mơ̆n anai yơh laĭ kơ cộng sản anai. Biă dah cộng sản jing ƀrư̆ mưč biă mă met wa ayŏng adơi. Tui anŭn tơdah ƀing ih anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp cộng sản ñu ngă, lăng bĕ cộng sản ñu mă bruă. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing Việt Nam, ƀing gơmơi lĕ jing sa čô mơnuih ƀrư̆. Ƀu hmâo mơnuih sat ôh met wa ayŏng adơi. Taih ƀing ană plơi pla, ƀu hmâo tơlơi soh sat. Rĕh rĭm hrơi, pơkiaŏ nao ƀing than công an ƀing gơmơi nao djăp anih, laih kiăng tui duah, pô hlơi djă akŏ, laih tơlơi đaŏ, laih anŭn tui duah, pô hlơi mă bruă sang Ơi Adai. Gơmơi nao kiăng rĭm hrơi mơtam yơh met wa ayŏng. Hlơi kiăng đaŏ, laih brơi ƀing ih gir, hlơi kiăng mă bruă Ơi Adai, brơi ƀing ih mă bruă hiam. Klă, anăm huĭ ôh gơmơi, gơmơi či pơdơi, taih ƀing ih, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Gơmơi kiaŏ tui kơnuk kơna đĕč, met wa. Ƀing gơmơi rai pơ sang ƀing ih, gơmơi kiăng pơtă pơthâo brơi kơ ƀing ih. Yua dah tơdah ƀing ih đaŏ, lĕ brơi đaŏ tơpă. Tơdah ih kiaŏ phun rô, biă dah kiăng lĕ pơthâo brơi gơmơi. Tơdah đaŏ, Hội Thánh Tin Lành Đêga, lĕ kiăng lĕ pơthâo brơi gơmơi. Gơmơi ƀu thâo hil ôh kơ ƀing ih. Samơ̆, yua kơnuk kơna, Yuan klin ngă kơ kâo, kâo lĕ. Hôm nay coi như là tốt đạo đẹp người đi. Và chúng tôi thấy người dân là vô tội và họ muốn thờ phượng Chúa của họ. Và chúng ta tại sao lại nhà nước Cộng sản Việt Nam chúng ta lại cấm? Họ không làm cái gì cả và họ không hại đất nước của chúng ta cả, mà tại sao chúng ta lại đánh đập họ như vậy? Và tôi xin đề nghị trưởng công an và nói vài lời. Thưa các đồng chí, và theo như tôi nghĩ, các đồng chí ý kiến là cũng đúng, chính xác 100%. Bởi vì chúng ta làm việc không có suy nghĩ và không có đạo đức. Thật sự là chúng ta đã để dân thiệt thòi và chúng ta đàn áp họ và không có lý do. Không có chính đáng, như là bây giờ từng bước công an đã đến thăm hỏi dân làng hàng ngày và điều tra cái vụ việc về Hội Thánh Tin Lành Đêga và theo phản động và theo cái lưu vong gọi là FULRO ở nước ngoài. Nhưng mà thực tế, thưa các đồng chí, ở đây theo tôi quan sát và tôi thấy từng chi tiết, và họ không có làm gì cả. Họ chỉ sống cuộc sống của họ bình thường và họ từ nương rẫy về nhà. Còn tại sao lại các đồng chí cứ luôn luôn bám sát họ? Và điều này tôi xin đề nghị và các cấp trên xem xét lại cái tình hình này. Và chúng ta không phải là bảo vệ dân mà chúng ta đã hăm dọa dân. Mơ̆n met wa ayŏng adơi ah, mông anai biă dah ƀing ih ƀuh laih, Cộng sản Việt Nam ñu kiăng ta suang čeng, ñu pơai, ñu phat, laih ngă lŏm ta tơlơi soh. Tui anŭn ƀing ñu tŏ lăm pran jua ñu ơ met wa ayŏng adơi. Laih hăng ñu klŭp laih ta mơ̆ng pran